واہ واہ ہے، اللہ بادشاہ ہے، کاگلاں دی ٻیڑی ہے، مکوڑا ملاح ہے، لوک پئے چڑھدن تے مارکا ساݙی وی صلاح ہے۔ لوٹا رڑ پیا، مارکا قصے دا منڈھ چھڑ پیا۔ ہک ہئی بادشاہ، بادشاہ تاں اللہ پاک آپ ہے، او ہک ٹوٹے زمین دا بادشاہ۔ اپݨی سخاوت دی وجہ توں مشہور ہا۔ اوندیاں دھماں بڑی دور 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 تک پھیلیاں ہوئیاں ہن کہ کݙاہیں وی کہیں کوں خالی نس ولایا۔ سخاوت کریندا ٻیٹھے، دنیا آندی پئی اے، روٹیاں کھاندی پئی اے، ٻوٹیاں کھاندی پئی اے، ویندی پئی اے، کوئی کہیں شے دا سوالی، کوئی کہیں شے دا سوالی، کݙاہیں کہیں سوالی کوں خالی نس ولایا۔ دنیا دے وچ سخی بادشاہ مشہور ہا، ماشاءاللہ ست شادیاں ہانسی۔ چھی ہک محل اچ راہندیاں ہن، ہک علیحدہ محل اچ راہندی ہئی۔ مارکا ہک ݙیہاڑے تخت دے اتے ٻیٹھے، ایویں فجر دا ٹائم ہے، ہک اللہ دا فقیر آ ڳئے سی۔ السلام علیکم۔ بادشاہ آکھے، وعلیکم السلام۔ اوں آکھے، بادشاہ سلامت، ہک ارداس ہے۔ بادشاہ آکھے، حکم کرو، تیکوں پتہ ہے کہ میں کݙاہیں کہیں کوں خالی نہیں ولایا۔ اوں آکھے، کم اے ہے کہ یا بادشاہی چا ݙے تے یا ایمان ݙے چا۔ بادشاہ ایویں سوچݨ لڳ ڳیا کہ پہلا سوالی ہئی جئیں ایݙا وݙا عجیب و غریب سوال کیتا ہے کہ یا بادشاہی ݙے چا تے یا وت ایمان ݙے چا۔ اوں آکھیا، یار میکوں تھوڑا جیہا سوچݨ دا موقع ݙے۔ اوں آکھیا، ٹھیک ہے، سوچ گھن۔ فقیر اتھائیں مٹی تے ٻہہ تھیا۔ بادشاہ محل اچ ڳیا، اپݨیاں چھیئیں ذالیں کوں سݙوس۔ انہاں کولوں پچھوس کہ بھئی ایویں ایویں ہک فقیر آیا ٻیٹھے، او سوال کریندے، او آہدے یا اے بادشاہی ݙے یا ایمان ݙے، میکوں کیا کرݨا چاہیدا ہے؟ انہاں آکھے، بھئی ڳالھ سݨ، توں اوکوں آکھ، اساں تیکوں میں ایمان ݙینداں۔ تے ایمان اڳے تیݙے دے وچ ٻہوں ہے تے کیڑھی کوئی کمی آ ونڄݨی ہے، تے لہذا تخت نہ ݙے۔ اچھا، اوں آکھے، میں ایندے بارے سوچیناں۔ ویندا پیا دربار آلے پاسے، خیال آیسی کہ یار جیڑھی میݙی ستویں بیوی ہے نا، اوندے نال وی صلاح کراں۔ ونڄے ݙیکھے تاں چرخا کتیندی ٻیٹھی ہے۔ ونڄ کے آہدے، پچھدے بادشاہ، ایویں ہک اللہ دا فقیر آیا کھڑے، او آہدے یا شاہی ݙے یا ایمان ݙے، میکوں کیڑھی شے ݙیوݨی چاہیدی اے؟ اوں آکھیا، بادشاہ سلامت، شاہی قربان کر چھوڑ، ایمان دی بہت بڑی طاقت ہے۔ بادشاہ آکھیا، اچھا ٹھیک ہے، میں صلاح کریناں۔ بادشاہ جیڑھے ویلے دربار اچ آیا، درباری موجود ہن۔ بادشاہ نے فقیر کوں آکھیا، فقیرا، میں شاہی ݙینداں، ایمان نہ ݙینداں۔ اوں آکھیا، وا تخت توں لہہ آ۔ بادشاہ تخت توں لہہ آیا۔ اوں اپݨا لباس بادشاہ کوں پوایا۔ بادشاہ آلا لباس آپ پاتس۔ بادشاہ نے اوندے سر دے اتے تاج رکھ ݙتا۔ جوں ای اے بادشاہ دی کرسی تے ٻیٹھا، ایں حکم جاری کیتا کہ میݙی ایں نگری دے وچوں توں لڳا ونڄ۔ بادشاہ آکھیا، اے ڳالھ سݨ، ویندا میں ضرور ہاں، لیکن میکوں نا کوئی ہتھیار چاوݨ ݙے، خالی ہتھ میکوں نہ بھیڄ۔ اوں آکھیا، چا گھن۔ بادشاہ نے شاہی ہتھیار چاتے، نیزہ، تلوار، تیر، ہر شے چا کے مارکا گھوڑے تے چڑھ کے تے روانہ تھی ڳیا۔ پچھاں ݙٹھوس کھڑ کے، بھئی ݙیکھاں میݙے ہک خاندان آلاں چوں کوئی آندا پئے یا کونا، میݙیاں ذالیں، میݙے پتر، میݙیاں دھیریں، کوئی نہ۔ تھوڑا جیہا اڳوں تے ڳیا، وت خیال آیسی، یار پچھاں ݙیکھاں۔ بادشاہ ہا، بادشاہی چھوڑی ویندا ہا۔ ݙیکھے تاں اوہا ہکا تریمت پچھوں آندی پئی ہے جیڑھی مارکا او چرخا کتیندی ٻیٹھی ہے، جیڑھی وکھری راہندی ہے۔ بادشاہ رک ڳیا۔ اوکوں آکھیا سی، توں کیوں آ ڳئیں میݙے پچھوں؟ اوں آکھے، ڳالھ سݨ، میݙا ہے تیݙے نال نکاح تھیا ہویا، میں تیکوں کلھا کہیں حال اچ نہ چھوڑ سنگدی۔ میں تیݙے نال ڄلساں۔ او ہائن بادشاہ نال شادی کیتی ہوئی، میں کیتی ہوئی ہئی تیݙے نال شادی۔ میکوں تیݙی سخاوت نال، میکوں تیݙے ایمان نال پیار ہئی۔ میکوں تیݙی دولت نال، دھن دولت نال پیار کون ہئی۔ بادشاہ ایکوں نال لایا، اے ٹر پئے۔ شام پئے ڳئی۔ ہک دریا دے کنارے دے اتے انہاں رات گزارݨ دا پروگرام بݨایا۔ ہک درخت دے تلے، سائے تلے ٻہہ ڳئے۔ مارکا ایکوں بادشہزادی آکھے کہ پہلا حصہ رات دا پہرا میں ݙیساں، کیونکہ میں 12 وڄے رات تک چرخا کتیندیاں۔ وت تیکوں جڳا ݙیساں، توں پہرا ݙیویں۔ بادشاہ آکھے، بالکل ٹھیک ہے۔ بادشاہ سم پیا، ملکہ پہرا ݙیندی ٻیٹھی ہے۔ مارکا 12 وڄ ڳئے۔ 12 وڄے نیندر اوکوں وی تھوڑا جیہا ہلکان کیتا۔ اوں بادشاہ کوں جڳایا۔ اوں آکھے، بادشاہ سلامت، اٹھیچو، ہݨ تساں پہرا ݙیو، میں سمدیاں۔ بادشاہ پہرا ݙیوݨ لڳ ڳیا۔ جیڑھے ویلے صبح تھئی نا، سوجھلا تھیا۔ بادشاہ ݙیہدا ہے کہ بھئی ہک مچھی ہے جیڑھی دریا چوں نکل کے ٻاہر تڑپدی پئی ہے۔ ایݙو ݙیہدا ہے تے ہک مشکی نانگ ہے، اژدہا ہے وݙا سارا، او بھڄا آندا ہے مچھی کوں کھاوݨ واسطے۔ ایں جلدی نال تلوار کڈھی ہے تے ملکہ دی اکھ کھل ڳئی ہے۔ اوں آکھے، کیا کروں ایں؟ اوں آکھے، مچھی تے اوکھی بݨ ڳئی ہے، نانگ کوں مرینا، مچھی کوں بچائنا۔ اوں آکھے، ایں نہ کر، توں کوشش کر کہ بھئی نانگ کوں نہ مار، بھڄ پو تے مچھی کوں دریا اچ سٹ، او پاݨی اچ لڳی ویسی، نانگ جیڑھا ہے او اپݨا جنگل دو منہ کر ویسی۔ توں کہیں کوں مریسیں ہی نہ، اوندی جان ہی بچ ویسی، ایندا قتل ہی ساݙے تے نہ پوسی۔ بادشاہ سپیڈ ماری، مچھی کوں چا کے دریا اچ سٹوس۔ مچھی دریا اچ لڳی ڳئی۔ نانگ بادشاہ کوں ݙیہدا ہویا جنگل اچ وڑ ڳیا۔ مارکا سوجھلا تھی آیا، انہاں تیاری کیتی۔ اڳوں ہک بادشاہ دی نگری دے وچ پہنچے، بادشاہ دی عدالت اچ ونڄ کے ایں السلام علیکم کیتا۔ وعلیکم السلام۔ ایں ونڄ کے ݙسا کہ بھئی میں ہک مزدوری کرݨا چاہنداں، میکوں کوئی مزدوری ݙسو۔ بادشاہ نے آکھا، توں ہݨ ایویں کر کہ بندہ میکوں توں نفیس لڳدیں، کیا کر سڳدیں؟ ایں آکھے، میکوں جو تساں آکھسو میں کرݨے، میکوں کشے نہ کشے ݙے چھوڑی کرو، اساں ٹکر کھاوݨے تے جیوݨے۔ اوں ایکوں آکھے، توں میݙا بسترا رات کوں وچھا ݙتا کر، سویرے میݙے بسترے کوں ولھیٹ رکھا کر، بس ایہا تیݙی ڈیوٹی ہے، 1 روپیہ تیݙی تنخواہ ہے۔ اوں آکھیا، جی ٹھیک ہے جی۔ مارکا اے ہݨ اپݨا بسترا کھنڈیندا ہی ہے، سویرے اکٹھے کریندا ہے۔ اے ڈیوٹی کیا کریندا کھڑے؟ سخی بادشاہ۔ ہک ݙیہاڑے خدا دے، سبھے ݙیہاڑے خدا دے، وزیر صاحب جو ݙیکھے نا ایندی ذال کوں، وزیر بادشاہ دے اڳوں ونڄ پٹا۔ اوں آکھے، ساݙی شاہی دے وچ ایہو جئی خوبصورت عورت ٻئی کوئی نی۔ بادشاہ آکھے، بھئی یار، ہے تاں ہݨ میں کیا کراں؟ اوں آکھے، نئیں بادشاہ سلامت، تیݙیاں ذالیں ہوون کوڑھیاں، ایندی ذال ہووے سوہݨی، لوک تیکوں کیا آکھیسن؟ اوں آکھے، یار چھوڑ پرے یار، کیڑھیاں راہواں کوں ٹر پئیں؟ اوں آکھے، نئیں۔ روز بادشاہ دی خچاں چ لڳا رہیا۔ ہک ݙیہاڑے بادشاہ آکھیا، تے ہݨ کیا کراں؟ اوں آکھے، ایویں کر، ایکوں سݙوا، ایکوں آکھ کہ بھئی میکوں 1000 گھوڑا چاہیدا ہے، ہکے رنگ دے ہوون، ہکے نسل دے ہوون، ہکے قد دے ہوون، تے میݙی فلاݨے بادشاہ نال جنگ آ ڳئی ہے، تے میکوں 1000 گھوڑا ضرورت ہے، ہکو رنگ، ہکا نسل، ہکا قد۔ ایکوں سݙونے، ایکوں اکھونے۔ ایں آکھیا، اچھا ٹھیک ہے، میں کجھ ٹائم ݙیو۔ انہاں 15 ݙینہاں دا ٹائم ݙتا۔ اے پریشان حال گھر آیا۔ ایندی ذال ایکوں پچھے، کیوں پریشان ہے؟ ایں حال ݙتا۔ اوں آکھے، پریشان نہ تھی، کوئی پریشانی گھن ہی نہ، آرام نال اتھائیں سم پو، اے تے 1 گھنٹے دا کم ہے۔ ٹھیک ہے بھائی۔ مارکا بادشاہ سم پیا۔ 14 ݙینہہ گزر ڳئے، پندرہویں ݙیہاڑ آوݨی آئی۔ ایں اذان ویلے اپݨے جݨے کوں اٹھایا، ایں آکھے، جلدی ونڄ، او جتھاں پہلی رات رات گزاری آسے دریا دے کنارے تے۔ اوں آکھے، جیا۔ اوں آکھے، اتھاں ہک کلی ہوسی آ۔ کلی دے وچ ہک بزرگ ستا پیا ہوسی آ۔ جاڳدا پیا ہووے تاں اپݨی ارداس کریں، ستا پیا ہووے تاں اوکوں مروڑے ݙیویں، جیلے او اٹھی پووے اوکوں اپݨا درخواست پیش کریں۔ اوں آکھے، ٹھیک ہے۔ سخی بادشاہ پہنچ ڳیا، کوئی ٹائم لڳݨا ہئی، ادھا گھنٹہ لڳا ہے، کلی کول پہنچ ڳیا۔ ݙیکھے تاں ہک بزرگ ستا پئے۔ بزرگ کوں جڳایوس۔ مارکا جیلے بزرگ کوں جڳایوس، اوں پچھیا اے، حکم؟ اوں آکھے، سئیں اے عرضی ہے۔ اوں آکھے، زبانی ݙس۔ اوں آکھے، ایویں میں بادشاہ آکھے 1000 گھوڑا ہووے، ہکے رنگ دا ہووے، ہکے نسل دا ہووے، ہکو جتنی اچائی ہووے۔ اوں آکھے، بس؟ اوں آکھے، جیا۔ اوں آکھے، ایویں کر، پچھاوڑے آلے پاسوں ہی کھڑی گھوڑا، اوندے اتے چڑھ ٻہہ، پچھاں نہ ݙیکھیں، سدھا بادشاہ دے دربار وچ پہنچ ونڄیں۔ اوکوں آکھیں اے نی بادشاہ گھوڑے، اوکوں گھوڑاں دی لوڑ شوڑ کونی، او صرف تیکوں پھساوݨا چاہندے، اوندے شر کولوں بچ کے رہویں۔ اے جیلے ٹرݨ لڳا نا، ایں اوندا شکریہ ادا کیتا۔ اوں آکھے، شکریہ ادا نہ کر، تیں میرے تے ہک احسان کیتا ہا، اے اوندا بدلے دے وچ میں تیکوں ݙیندا پیاں، اے تھوڑا ہے، تیں میری زندگی بچائی ہئی۔ اوں آکھے، میں تیری کݙاں زندگی بچائی ہئی؟ اوں آکھے، میں اوہو نانگ آں جیڑھا میں مچھی کوں کھاوݨ پیا ویندا ہم، تے تیں میری زندگی بچائی ہئی۔ اچھا اچھا اچھا۔ گھوڑے تے چڑھا۔ گھوڑے کوں جولان ݙتوس۔ بادشاہ دے کناں تے ٹاپاں دی آواز آئی۔ بادشاہ وزیر کوں آکھے، ݙیکھ اوئے کہیں آواز ہے؟ او ݙیکھے تاں دھوڑ اندھار۔ اوں آکھے، لڳدا ہے کہ حملہ تھی ڳئے، اساں تاں بݨائی ٻیٹھے شغل، لڳدا ہے کوئی اصل اچ حملہ تھی ڳئے۔ مارکا انہاں آکھے، ہک جوان گھوڑا بھڄائی آندے۔ اوں آکھے، اوکوں آوݨ ݙیو۔ آون ݙیکھن تاں کیا ݙیکھن، سخی بادشاہ سفید نقرہ گھوڑا گھن کے آ ڳئے۔ اوں آکھے، بادشاہ سلامت، گھوڑے آ ڳئن، رسے ڳولو، پچھاڑیاں ڳولو، لغاماں ڳولو، انہاں کوں ٻنھو، انہاں دے ٻنھݨ دا بندوبست کرو۔ اوں وزیر کوں حکم صادر کیتا کہ وزیر صاحب گھوڑاں کوں ٻنھو۔ وزیر ݙٹھا کہ بھئی اساں تاں آکھا ہئی بھئی کوں مروا سٹیسوں، اے تاں ایݙا وݙا مسئلہ حل کر آئے، ہݨ کیا کروں؟ اوں آکھے کہ بادشاہ نے پینترا بدلا۔ اوں آکھے کہ میݙی بادشاہ نال صلح تھی ڳئی ہے، ہݨ اساݙا جنگ دا پروگرام کوئی نہیں، گھوڑے جتھوں گھن آیا آویں اتھائیں چھوڑ۔ اوں آکھے ٹھیک ہے سئیں، کوئی مسئلہ نہیں سئیں۔ اے گھوڑے توں لتھا، ڳل نال لغام ٻدھا، لغام ٻدھ کے گھوڑے کوں تھپکی لائی، گھوڑا اڳوں تے ٹر پیا، ٻئے گھوڑے پچھوں تے ٹر پئے، مارکا گھوڑے غائب تھی ڳئے۔ اے گھر ول آیا، وت کجھ ݙیہاڑے ودا رہیا۔ بادشاہ ایکوں آکھیا، وزیر کوں آکھے وزیر، بندہ بڑا کم دا ہے، ایکوں اپݨے نال رکھ گھنوں، بندہ بڑا کمال ہے۔ وزیر آکھے بادشاہ سلامت، تساں جو بادشاہ ہیوے۔ اوں آکھے وت کیا مسئلہ ہے؟ اوں آکھے اے آپ کجھ نہیں، سارا کجھ ایندی ذال ہے۔ اے گھوڑے ہی اوں منگوائن، ہر شے اوں منگوائی ہے، او بڑی سیاݨی ہے، بڑی سوٹھی ہے۔ ٹھیک ہے بھائی، ہݨ کیا کروں جی؟ اوں بادشاہ کوں آکھے کوئی ٻیا چکر کھیݙدے ہیں، ایکوں کوئی مراوݨ دا بندوبست کریندے ہیں۔ بادشاہ آکھے ݙس۔ اوں آکھے شکار تے جلدے ہیں، انہاں کوں آہدے ہیں کہ ہر بندہ اپݨا اپݨا پاݨی بھر کے جلے، کوئی کہیں کوں اتھاں پاݨی نہ ݙیسی۔ ایندا پاݨی وزیر آکھے میں ویٹ سٹیساں، ایندے کول پاݨی کوئناں ہوسی، ایکوں کوئی پاݨی نہ ݙیسی۔ پاݨی دے بہانے اساں دریا تے ویسوں، توں اپݨا مندرا لہا کے بادشاہ سٹیں چا دریا اچ، ایکوں آکھسوں مندرا گول آ، ایکوں لبھݨا کونی، اساں ایکوں قتل کرا ݙیسوں۔ بادشاہ کوں صلاح پسند آئی۔ مارکا ٹر ڳیا شکار تے۔ وزیر نے موقع پا کے ایندا پاݨی مارکا ویٹ سٹا۔ تھوڑی دیر بعد پاݨی پیوݨ دا ٹائم آیا، ہر کوئی پاݨی پیوے ٻیٹھا، اے غریب پریشان ٻیٹھا ہووے۔ بادشاہ آکھے تیݙا پاݨی کݙے ڳئے؟ اوں آکھے بادشاہ سلامت، کوئی پتہ نہیں میݙا پاݨی کئیں ویٹے، میݙا پاݨی ویٹا ڳئے۔ اوں آکھے ول میں تاں اعلان کیتا ہئی کہ کوئی کہیں کوں پاݨی نہ ݙیسی، تیکوں تاں پاݨی ملݨا نہیں۔ اوں آکھے کوئی مسئلہ نہیں بادشاہ سلامت، میں روزہ رکھ گھنساں، کوئی مسئلہ نہیں۔ نہیں، اوں آکھے جلو دریا تے ونڄ کے تیݙی مشک ہی بھریندے ہیں تے غسل ہی کریندے ہیں، بس شکار کھیݙسوں۔ مارکا دریا تے آ کھڑے۔ بادشاہ منہ ہتھ دھوندیاں ہویاں ہتھوں مندرا لہا کے مارکا دریا اچ بھوکا سٹا۔ شور پا ݙتا وزیر صاحب نے کہ بادشاہ دا مندرا دریا اچ ڈھہہ ڳئے۔ ہاں بھئی ہݨ کون گول گھن آسی؟ انہاں آکھیا سئیں سخی بادشاہ دی ڈیوٹی لاؤ، ایہو گول سڳدا ہے، ٻیا تاں کوئی نہیں گول سڳدا۔ سخی بادشاہ کوں بادشاہ نے وارننگ جاری کیتی کہ اگر مندرا گول کے نہ آیا تاں میں تیکوں پھاہے لوا ݙیساں۔ مارکا اے لڳے آئے گھوڑاں تے چڑھ کے، سخی بادشاہ دریا تے ٻیٹھا رہ ڳیا۔ ݙینہہ لتھے ویلے ٹرا گھر آیا۔ ذال پچھوس کہ ہر کوئی ٹائم نال ول آئے، توں شام تک کیوں ٻیٹھا رہیں؟ اوں آکھیا ایویں ایویں بادشاہ دا مندرا دریا اچ ڈھہہ پئے۔ تے بادشاہ آکھیا بھئی مندرا گول کے گھن آ، نہ گول کے آیوں تاں تیکوں میں پھانسی لوا ݙیساں۔ اوں آکھیا پریشان نہ تھی، سم ہݨ، سویرے اذان ویلے تیکوں اٹھیساں، مندرا ݙیساں۔ سویرے سخی بادشاہ کوں اذان ویلے اٹھایوس، اوں آکھیا ونڄ اے خط وی، اے ونڄ کے دریا جتھاں مندرا ڈھٹھے اتھاں سٹیں، خط ٻݙ ویسی۔ پریشان نی تھیویں، تھوڑی دیر انتظار کریں، تیکوں مندرا مل ویسی۔ اے خط چا کے دریا دے کنارے تے آیا مارکا۔ ایں آ کے دریا اچ خط سٹا۔ خط پاݨی اچ ٻݙ ڳیا۔ اے ٻاہر ہݨ کھڑے، مچھلی نکلی اے ٻاہر۔ اوں او مندرا ایندے ہتھے کنارے تے رکھا۔ ایں اونکوں آکھیا تیݙی مہربانی۔ نہ تیݙی مہربانی۔ اوں آکھیا تیݙی مہربانی آلی ڳالھ کونی، تیں اوں ݙیہاڑے میکوں نانگ کول بچایا۔ تیں میکوں نانگ کول بچایا ہا۔ میں اوہا مچھی آں، میں تیݙا مندرا تیکوں واپس پئی کریندی آں۔ شکریہ دی کوئی ڳالھ نئیں، تیں میݙی زندگی بچائی ہئی، میں تیݙی زندگی بچائی ہے۔ بادشاہ دی کچہری دا ٹائم تھیا۔ ایں مندرا بادشاہ دی شاہی دے اتے، تخت دے اتے رکھ ݙتا۔ بادشاہ وزیر کوں سݙا، اوں آکھیا تباہ تھیویں، میکوں غلط مشورے ݙیندا پئیں۔ ایݙا وݙا دانشور ہے، ایݙی اوکھی جاہ توں مندرا گولے، اے کم دا بندہ ہے، ساݙے کم آسی۔ وزیر آکھے یکا کجھ ایندی ذال کریندی کھڑی ہے۔ اگر ایکوں پتہ ہوندا تے اوں ویلے گول ہی نہ آوے ہا۔ اے گھر ولا ہے، ایں ذال ایکوں عمل ݙسائے، ایں ونڄ کے، اگر ایݙی سیاݨی ذال تیݙی ہووے تاں کیا بات ہے۔ بادشاہ دے ڈھڈ اچ درد پوݨا شروع تھی ڳیا مارکا۔ بھئی ترکیب سوچو۔ اوں آکھے ایویں کرینے ہیں، ایکوں دعوت ݙے اپݨے گھر۔ اے آسی، اپݨی فیملی دے نال دعوت ݙے۔ اے کہیں تیݙی تریمت کوں ݙیکھسی، اساں ایکوں مروا سٹیسوں کہ اساں ایکوں ٻال پتر سمجھ کے چار دیواری دے وچ سݙے، ایں ساݙی تریمتیں کوں گھورے، ایکوں قتل کروا ݙیسوں۔ تیݙے اتے کوئی عذر ای نہ آسی۔ بادشاہ آکھے ٹھیک ہے جی۔ کھاݨے دا ٹائم رکھیچ ڳیا۔ اے اپݨی ذال کول ڳیا کہ ایویں ایویں بادشاہ میکوں روٹی دا آہدے۔ اوں آکھے ڳالھ سݨ، اتے صافہ چا کریں، مول ماریں چا، تے ونڄ کے سدھا ونڄیں، اپݨی کرسی تے ٻہہ تھیویں، ایݙے اوݙے نہ ݙیکھیں۔ جیڑھی کائی شے اڳوں آوی، کوئی ݙو لقمے کھا کے بادشاہ کوں سلام کر کے ولا آویں۔ ایں آکھے ٹھیک ہے جی۔ اے ڳیا، ایویں کیتوس۔ چپ کر کے ڳیا، سر سٹ کے نگاہ قدم اچ رکھوس۔ بادشاہ دے شاہی محل اچ ونڄ کے کرسی تے ٻیٹھا، ݙو چار لقمے کھادوس، بادشاہ دا شکریہ ادا کریندا گھر آ ڳیا۔ وت وزیر تے بادشاہ بری طرح ناکام تھئے۔ ہݨ سئیں ملکہ نے آکھا سخی بادشاہ کوں، اوں آکھے ڳالھ سݨ، اڄ جیلے بسترا بݨاوݨ ونڄیں نا، بادشاہ کوں آکھیں کہ تیݙی اوقات دا ساکوں پتہ لڳ ڳئے، اساں گھر دے ݙو بندے ہاسے، تیں ہک کوں دعوت ݙتی ہے، ݙو کوں دعوت نوی ݙتی۔ اساں تیکوں دعوت پئے ݙیندے ہیں، ساݙی دعوت کھاوݨ آ، کلھا نہ، وزیر ای گھن آ، مشیر ای گھن آ، اپݨی رعیت ای گھن آ، آ تے سارے کھاݨا میݙے کول کھاؤ تے ول ساکوں شکریہ دا موقع ݙیو۔ بادشاہ وزیر کوں سݙا۔ وزیر آکھے ݙاڈھا موقع بݨیسی، بکھ ہن، روپیہ تنخواہ ہیسی، کتھوں ٹکر کھویسی رعیت کوں، سئیں کائی شے پوری نی تھیوݨی، اساں عوام کوں آکھسوں ایکوں کٹ کٹ کے مار ݙیو، کوڑا بندہ ہے۔ اوں آکھے ٹھیک ہے جی۔ مارکا اے پریشان حال گھر آیا، ذال کوں آ کے ݙسوس بھئی دعوت ݙے آیاں۔ اوں آکھے مونجھا نہ تھی، سم پو۔ کݙݨ؟ فجر۔ اوں آکھے کوئی پریشانی نئیں، سویرے انتظام ہوسی۔ لیکن ہکو کم کریں، توں دروازے تے ٻاہروں کھڑ کے میکوں بندے ݙسیں، میں اندروں تیکوں ٹکر ݙیساں، بندیاں کوں روٹی کھوائی آویں۔ اے نہ پچھیں کہ مال کتھوں آندا پئے، ݙیندا کون کھڑے۔ ٹھیک ہے سائیں۔ سائیں سخی بادشاہ سویرے اٹھی، چئے ݙیکھے تاں کیا ݙیکھے، لمبے چوڑے شامیانے لڳے کھڑن، قالین وچھے پئن، دسترخوان وچھے پئن۔ بادشاہ تے وزیر آئن، انہاں واسطے ݙو کرسیاں گھت رکھیاں، اڳوں میز لا رکھی بھئی جیلے اے آون، انہاں کوں ٻلھاویں چا، انہاں کوں پاݨی پیش کریں، انہاں کوں آکھائیں بھئی کھاݨا تساں تے اساں رل کے کھاسوں، پہلے تہاݙی رعیت کھاسی۔ وزیر آکھے ٻہو سئیں بادشاہ سلامت، شغل ݙیہدے ہیں۔ ٻہہ ڳئے۔ ایں پاݨی دا جگ گلاس رکھا، انہاں پاݨی پیتا۔ مارکا چار بندے آون، سخی بادشاہ آکھے چار بندے آ ڳئن، خیر آوی۔ سونے دے برتن تے چاندی دیاں چھبیاں دے وچ او روٹی ݙیوے، او ایویں ݙو ݙو لقمے لاون، برتن چیندے تھی رعیت بھڄدی۔ اوں ملکہ نے آکھیا، سخی بادشاہ اعلان کر کہ بھئی رڄ کے روٹی کھاؤ، کائی شے مکݨ آلی نئیں، تے برتن وی ولا ولا میݙے کول دھوئیندے نئیں، برتن وی اپݨے نال چاتی ونڄو۔ آکھ بھائی، وزیر وی ݙیہدا ٻیٹھے، بادشاہ وی ݙیہدا ٻیٹھے، رعیت آندی پئی، روٹیاں کھاندی پئی، برتن نال چاتی ویندی۔ مارکا رعیت کھا گدے، برتن چا ڳئی ہے۔ بادشاہ تے وزیر کوں روٹی لڳ ڳئی۔ شاہی کھاݨا، سونے دے برتن، چاندی دیاں چنگیراں، بادشاہ تے وزیر روٹی کھاون، ہک ٻئے کن ݙیکھن، شرمندہ تھی کے شکریہ ادا کر کے بادشاہ دا گھر آلے پاسے ٹرن مارکا۔ ہݨ بادشاہ تے وزیر ٹر ڳئن، ہک فقیر آ کے اوں استدعا کیتی ہے، کوئی ہے جیڑھا میکوں روٹی کھواوے؟ اوں آکھے جی بسم اللہ، لنگھ آؤ۔ ایں تریمت کوں آکھے کہ روٹی، اوں ہک پلیٹ سالن تے پا ݙتے۔ اوں فقیر کوں آکھے کشکول اڳاں کر۔ فقیر نے کشکول اڳاں کیتا، اوں اوندے کشکول اچ پاتا۔ اوں آکھے ڳالھ سݨ، لوگاں کوں برتن نال ݙتے نی، میکوں برتن نال نی ݙتے۔ اوں فقیر نے کاوڑ دے وچ بادشاہ کوں چماٹ ماری، سخی بادشاہ کوں۔ سخی بادشاہ بے ہوش تھی ڳیا۔ جوں ہی بادشاہ کوں ہوش آوے، ݙیکھے تاں اپݨے تخت تے ٻیٹھے۔ فقیر جیڑھے نا، او اتھائیں کھڑے جتھاں بادشاہ پہلے ݙیہاڑے ݙٹھا ہا۔ اوں آکھیا، اے فقیر، میں کوئی خواب ݙیہدا رہیاں ہݨ تک؟ اوں آکھیا، نہ، میں تیݙا بخت ہم، میں تیݙا ایمان ہم، تیں میکوں شاہی ݙتی ہئی، میں شاہی کریندا رہیاں۔ توں لڳے ڳیا میں کوئی غربت ݙٹھی ہے۔ جیڑھا توں اتھاں ونڈیندا رہیں، تیݙی سخاوت ہئی، جیڑھا اتھاں ونڈ ڳئیں، اتھاں ونڈئی۔ جیڑھا نانگ تے رحم کیتئی، او تیکوں صلہ ملے، جیڑھا تیں مچھی تے رحم کیتے، تیکوں اوندا صلہ ملے۔ اے اپݨا تخت سنبھال، او اپݨیاں ذالیں ٻیٹھیاں نی، او سنبھال، اے اپݨیاں اولاداں کھڑیاں نی، اے ہر شے پئی وی۔ میں ویندا پیاں۔ مارکا سخی بادشاہ آلا قصہ اگر تہاکوں چس ݙیوے تاں ایکوں کھنڈیسو، ایکوں ورتیسو۔ تے قصہ ڳیا جھر کوں، اساں ٻیٹھے گھر کوں۔